Kesa ke utan ngerunut ruso, ruso dibakto teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi kabar Mang Cek Bicek? Apo kabar Mang Cek Bicek? Panggih lagi kito dengan kulo Cek Ya di Budayo Kito. Ketemu lagi dengan saya, Cek Ya, di Budayo Kito, tepatnyo di pembelajaran bebaso Pelembang. Mang Cek Bicek, kulo maler ayun nyambung dumin ge. Pelajaran kelap bendo. Yen sampun kito pelajari niku, kelap bendo konkret atawa nyato, kelap bendo benyawo, kelap bendo nano benyawo. Dinten niki kulo ayun ngajari kelap bendo abstrak. Ya. Kelap bendo nano konkret. Ya. Nano nampak, nano tingali. Dak kejingokan. Napi contohnyo? Contohnyo niku cinto, rindu, ikhlas. Nah, mak pundi contoh di jero kalimat? Cintoi kulo kerno Allah. Cintai saya karena Allah. Kulo rindu nian dengan niko. Saya rindu nian dengan kamu. Contoh liannyo nggih, Cek Inten, kulo ningali niko gagap nian. Napilah sebabnyo? Nah, Cek Inten, aku jingok kau tu senang nian. Apolah sebabnyo? Misalnyo dijawab ya samo Cek Inten. Kulo niki gagap kerno kulo angsal bebaso Pelembang. Aku ni seneng nian kerno aku pacak bebaso Pelembang. Wenten jugo kelap bendo tunggal. Ya. Napi contohnyo? Contohnyo, niki kertas nggih. Kertas nggih. Niki apo, eh? Bantal. Niki bantal nggih. Niki bantal, nggih. Wenten napi yang wenten di sini niki? Niki remote nggih. Contoh di jero kalimat niki. Kertas niki warnonyo putih. Nah, kertas ini warnonyo putih. Kulo sampun ngantuk, di pundilah bantal kulo? Aku sudah ngantuk, di manolah bantal kulo, bantalku? Kulo ayun tilem, aku nak tiduk. Nah, contoh liannyo. Remote niki peranti matike TV. Nah, remote ini untuk matike TV. Selian niku wenten jugo kelap bendo kolektif. Napi saos kelap bendo kolektif niku? Contohnyo negaro, agamo, keluargo, ya, niku kelap bendo kolektif. Contoh jero kalimat, alhamdulillah, kulo niki dilahirke di keluargo yen taat agama. Alhamdulillah, aku ni dilahirkan di keluargo, ya, di keluarga yang taat agama. Alhamdulillah, Negara Kesatuan Republik Indonesia niki negara yen soge. Alhamdulillah, Negara Kesatuan Republik Indonesia ini negara yang kaya. Niku saos Mang Cek Bicek, kulo yakin angsal muat contoh dari kelap bendo. Mungkin kito panggih lagi. Dadoslah dumin. Salam budayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, jengkillah kata wong nano nyangko, nanolah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.